Pe la kugedang ngerana erdandanken enggo senina sembiak kami piga-piga enggo gelarna bas kami tegun si ngalo bere-bere enggo ndai banna cakap. E man kam bere-bere kami si dilaki si diberu, erdandanken dakam ndauh ngenda perdalan ku tanah Papua ma bage. Si pemena lebe kami sebagai kalimbubundu, Tanjung Langkat Kuta Perbaji, naik ka pangkat, naik gaji. E gelarna himbauan kami bas kami kalimbubundu. Jenari enggo pulung kerina si lima merga bas wari si sendah. Tutur si waluh rakutna si telu. Jenda enggo sah kam njabuken bana bas wari si sendah enda. Si nderbih enggo kam ngaloken pasu-pasu i bas gereja, bas wari si sendah enggo pulung kalimbubu, enggo iketuk pengulu ndai palu, maka bas wari sendah kam enggo sah sebagai suami istri. Maka pagi langgeng perjabunndu, ola pagi latehndu, e jadi kenangenndu, babandu pagi ku Irian Jaya, inget-ingetndu pagi cakapku e. Kai tanggung jawabndu seorang suami terhadap istrindu? Kai tanggung jawab seorang istri terhadap suaminya? Suami itu terdiri dari lima huruf. Tentu sebelum kam kupinis bas wari si sendah, tentu lit enggo janjindu kedua belah pihak. Suami itu terdiri dari lima huruf. S pertama mengatakan, "Segalanya yang kita janjikan." Kemudian huruf U, "Untukmu aku persembahkan." Kemudian huruf A, "Apapun terjadi tetap kuperjuangkan." Kemudian huruf M, "Meskipun banyak godaan dan cobaan." I si terakhir, "Istriku tersayang, tetap kupertahankan." Bagaimana, bere-bere kami Tarigan mergana? Sanggup? Tidak boleh berat sebelah. Tentu kam si dilaki mempunyai moto terhadap istrinya. Kai motonya? Satu titik dua koma. Nande Biring yang cantik, Mama Tigan yang punya. E indah, e moto kam si dilaki. Tentu tidak boleh berat sebelah. Harus fifty-fifty. Kai janji seorang istri terhadap suaminya? Istri itu juga terdiri dari lima huruf. I, S, T, R, I. I pertama mengatakan, "Imanku tak pernah tergoyahkan." Begitulah kata istri terhadap suaminya. Kemudian huruf S, "Suamiku tersayang yang aku banggakan." Kemudian huruf T, "Tabah dan teguh tetap kupertahankan." R, "Rukun dan damai yang aku ciptakan." I terakhir, "Ikut suamiku selama hayat dikandung badan." Gua bere-bere kami si diberu, sanggup dengan moto kelapa muda dua segandeng, diambil satu, dibelah satu, tarik gula. Mama Tigan yang paling ganteng, Nande Biring yang punya. Gua kira-kira. E la kupegedang ngerkiteken enda waktu lagi gedang kari ngayak gelap. E ma bage kin kak kena. E maka kami mamandu mengucapkan Pancur Batu ku Berastagi, meruah-ruah batang kenari. Selamat kam pengantin baru, mejuah-juah ras sangap mencari. Buah mandike, buah kedondong. Meruah-ruah urat binara, cuan kujuma, cuan pencamet. Mejile ka dingen metunggung, mejuah-juah kita kerina. Gua pagi sura bage pagi sidapet. Bujur ras mejuah-juah kita kerina.